አይቴ ብሔራ ለጥበብ። ዘለለ ዕለትነ ሀበነ ዮም። ኅድግ ለነ አበሳነ ወጌጋየነ ከመ ንሕነኒ ንኅድግ ለዘአበሰ ለነ። ኢታብአነ እግዚኦ ውስተ መንሱት አላ አድኅነነ ወባልሐነ እምኵሉ እኩይ እስመ ዚአከ ይእቲ መንግሥት ኃይል ወስብሐት ለዓለመ ዓለም። ለከ ኃይል ክብር ወስብሐት ወዕዘዝ እስከ ለዓለም። አማኑኤል አምላክየ ለከ ኃይል ክብር ወስብሐት ወዕዘዝ እስከ ለዓለም። ኦ እግዚእ ኢየሱስ ክርስቶስ ለከ ኃይል ክብር ወስብሐት ወዕዘዝ እስከ ለዓለም። ኃይልየ ወጸወንየ ውእቱ እግዚእየ እስመ ኮነኒ ረዳእየ። እብል በአኰቴት። አቡነ ዘበሰማያት ይትቀደስ ስምከ ትምጻእ መንግሥትከ ወይኩን ፈቃድከ በከመ በሰማይ ከማሁ በምድር። ሲሳየነ ዘለለ ዕለትነ ሀበነ ዮም። ኅድግ ለነ አበሳነ ወጌጋየነ ከመ ንሕነኒ ንኅድግ ለዘአበሰ ለነ። ኢታብአነ እግዚኦ ውስተ መንሱት አላ አድኅነነ ወባልሐነ እምኵሉ እኩይ እስመ ዚአከ ይእቲ መንግሥት ኃይል ወስብሐት ለዓለመ ዓለም። ለከ ኃይል ክብር ወስብሐት ወዕዘዝ እስከ ለዓለም። አማኑኤል አምላክየ ለከ ኃይል ክብር ወስብሐት ወዕዘዝ እስከ ለዓለም። ኦ እግዚእ ኢየሱስ ክርስቶስ ለከ ኃይል ክብር ወስብሐት ወዕዘዝ እስከ ለዓለም። ኃይልየ ወጸወንየ ውእቱ እግዚእየ እስመ ኮንከኒ ረዳእየ። እብል በአኰቴት። አቡነ ዘበሰማያት ይትቀደስ ስምከ ትምጻእ መንግሥትከ ወይኩን ፈቃድከ በከመ በሰማይ ከማሁ በምድር። ሲሳየነ ዘለለ ዕለትነ ሀበነ ዮም። ኅድግ ለነ አበሳነ ወጌጋየነ ከመ ንሕነኒ ንኅድግ ለዘአበሰ ለነ። ኢታብአነ እግዚኦ ውስተ መንሱት አላ አድኅነነ ወባልሐነ እምኵሉ እኩይ እስመ ዚአከ ይእቲ መንግሥት ኃይል ወስብሐት ለዓለመ ዓለም። ለከ ኃይል ክብር ወስብሐት ወዕዘዝ እስከ ለዓለም። አማኑኤል አምላክየ ለከ ኃይል ክብር ወስብሐት ወዕዘዝ እስከ ለዓለም። ኦ እግዚእ ኢየሱስ ክርስቶስ ለከ ኃይል ክብር ወስብሐት ወዕዘዝ እስከ ለዓለም። ኃይልየ ወጸወንየ ውእቱ እግዚእየ እስመ ኮንከኒ ረዳእየ። እብል በአኰቴት። አቡነ ዘበሰማያት ይትቀደስ ስምከ ትምጻእ መንግሥትከ ወይኩን ፈቃድከ በከመ በሰማይ ከማሁ በምድር። ሲሳየነ ዘለለ ዕለትነ ሀበነ ዮም። ኅድግ ለነ አበሳነ ወጌጋየነ ከመ ንሕነኒ ንኅድግ ለዘአበሰ ለነ። ኢታብአነ እግዚኦ ውስተ መንሱት አላ አድኅነነ ወባልሐነ እምኵሉ እኩይ እስመ ዚአከ ይእቲ መንግሥት ኃይል ወስብሐት ለዓለመ ዓለም። ለከ ኃይል ክብር ወስብሐት ወዕዘዝ እስከ ለዓለም። አማኑኤል አምላክየ ለከ ኃይል ክብር ወስብሐት ወዕዘዝ እስከ ለዓለም። ኦ እግዚእ ኢየሱስ ክርስቶስ ለከ ኃይል ክብር ወስብሐት ወዕዘዝ እስከ ለዓለም። ወፀወንየ ውእቱ እስመ ኮንከ ረዳኤ ለዓለመ ዓለም። ለከ ይደሉ ኃይል ወለከ ይደሉ ስብሐት ወለከ ይደሉ አኮቴት ኦ እግዚእ ኢየሱስ ክርስቶስ ለዓለመ ዓለም። ለከ ይደሉ ኃይል ወለከ ይደሉ ስብሐት ወለከ ይደሉ አኮቴት ኦ እግዚእ ኢየሱስ ክርስቶስ ለዓለመ ዓለም። ለከ ይደሉ ኃይል ወለከ ይደሉ ስብሐት ወለከ ይደሉ አኮቴት ኦ እግዚእ ኢየሱስ ክርስቶስ ለዓለመ ዓለም። ለከ ይደሉ ኃይል ወለከ ይደሉ ስብሐት ወለከ ይደሉ አኮቴት ኦ እግዚእ ኢየሱስ ክርስቶስ ለዓለመ ዓለም። ለከ ይደሉ ኃይል ወለከ ይደሉ ስብሐት ወለከ ይደሉ አኮቴት ኦ እግዚእ ኢየሱስ ክርስቶስ ለዓለመ ዓለም። ለከ ይደሉ ኃይል ወለከ ይደሉ ስብሐት ወለከ ይደሉ አኮቴት ኦ እግዚእ ኢየሱስ ክርስቶስ ለዓለመ ዓለም። ለከ ይደሉ ኃይል ወለከ ይደሉ ስብሐት ወለከ ይደሉ አኮቴት ኦ እግዚእ ኢየሱስ ክርስቶስ ለዓለመ ዓለም። ወኩሉ ኅሊናሆሙ ውስተ እከይ እምንእሶሙ በኩሉ መዋዕሊሆሙ ወነሰ ገበርክዎ። ወኖኅሰ ረከበ ሞገሰ በቅድመ እግዚአብሔር። ወከመዝ ውእቱ ፍጥረቱ ለኖኅ ወብእሲ ጻድቅ ውእቱ ወፍጹም እምልደቱ አሥመሮ ለእግዚአብሔር። ወለደ ኖኅ ሠለስተ ደቂቀ እሉ እሙንቱ ሴም ወካም ወያፌት። ወማሰነት ምድር በቅድመ እግዚአብሔር ወመልአት በዓመፃ። ወርእያ እግዚአብሔር ለምድር ከመ ማሰነት ወከመ አማሰኑ ፍኖቶሙ በዲበ ምድር ኩሉ ዘሥጋ። ወይቤሎ እግዚአብሔር አምላኩ ለኖኅ ጊዜሁ ለእጓለ እመሕያው በጽሐ ቅድሜየ፣ እስመ መልአ ዓመፃ ዲበ ምድር እምኔሆሙ፣ ወናሁ አነ እደመስሶሙ እምድር። ወግበር ለከ ታቦተ እንተ ዕፅ ርብዕተ ወትቀብኣ እንተ ውስጣ ወእንተ አፍአሃኒ በፒሳ። ወከመዝ ትገብራ 300 በእመት ኖኃ ወ50 በእመት ራኅባ ወ30 በእመት ስራአ። ወመስኮት ግበር ለይእቲ ታቦት። ወሶበ በጽሐት ለተፈጽሞ 1 እመት እንዘ ትተርፍ ግበር ህየ ኆኅታ ውስተ ገቦሃ። ወግበር ላቲ መዓርጋተ ተጽራህ ወተሥላሰ ግበር። ወናሁ አነ አመጽእ ማየ አይኅ በዲበ ምድር ወእደመስስ ኩሎ ዘሥጋ ዘቦ መንፈሰ ሕይወት ዘሀሎ ላዕለ ምድር ወመትሕተ ሰማይ፣ ወይመውት ኩሉ ዘሥጋ ዘቦ መንፈሰ ሕይወት ዘሀሎ ላዕለ ምድር ወመትሕተ ሰማይ። ወትቀውም ኪዳንየ ምስሌከ ወትበውእ አንተ ውስተ ታቦት ወብእሲትከ ወደቂቅከ ወአንስቲያ ደቂቅከ ምስሌከ። ወእምኩሉ እንስሳ ወአዕዋፍ ወዘይትሐወስ ወአራዊት ወእምኩሉ ዘሥጋ ታበውእ ምስሌከ ተባዕተ ወአንስተ። ወንሣእ ለከ እምኩሉ መባልዕት ዘይሴሰይ ወአስተጋብእ ኀቤከ ወይከውነከ መብልዐ ለከ ወለኩሎሙ አራዊት ወእንስሳ። ወገብረ ኖኅ በከመ አዘዞ እግዚአብሔር አምላኩ። ወይቤሎ እግዚአብሔር ለኖኅ ባእ አንተ ወኩሉ ቤትከ ውስተ ታቦት፣ እስመ ኪያከ ረከብኩ ጻድቀ በቅድሜየ በዛቲ ትውልድ። ወእምእንስሳ ዘንጹሕ አብእ ምስሌከ ሰብዓተ ሰብዓተ ተባዕተ ወአንስተ፣ ወእምእንስሳ ዘኢኮነ ንጹሐ ክልኤተ ክልኤተ ተባዕተ ወአንስተ፣ ወእምኩሉ አዕዋፈ ሰማይ ዘንጹሕ ሰብዓተ ሰብዓተ ተባዕተ ወአንስተ፣ ወእምአዕዋፈ ሰማይ ዘኢኮነ ንጹሐ ክልኤተ ክልኤተ ተባዕተ ወአንስተ ዘትሴሰይ ወዘይከውን ዘርአ በዲበ ምድር። እስመ እስከ ሰቡዕ መዋዕል አመጽእ ዝናመ ዲበ ምድር 40 መዓልተ ወ40 ሌሊተ። ወእደመስስ ኩሎ ዘይትሐወስ ዲበ ምድር። ወገብረ ኖኅ ኩሎ ዘአዘዞ እግዚአብሔር አምላክ። ወአሜሃ ኮኖ ለኖኅ 600 ዓመተ ወመጽአ ማየ አይኅ ላዕለ ኩሉ ምድር። ወቦአ ኖኅ ወብእሲቱ ወደቂቁ ወአንስቲያ ደቂቁ ምስሌሁ ውስተ ታቦት በእንተ ማየ አይኅ። ወእምአዕዋፍ ዘንጹሕ ወዘኢኮነ ንጹሐ ወእምኩሉ ዘይትሐወስ ወቦኡ ኀበ ኖኅ ውስተ ታቦት ተባዕተ ወአንስተ በከመ አዘዞ እግዚአብሔር ለኖኅ። ወኮነ እምድኅረ ሰቡዕ መዋዕል መጽአ ማየ አይኅ ላዕለ ኩሉ ምድር። አመ ኮነ 700 ዓመተ ሕይወቱ ለኖኅ በካልእ ወርኅ አመ 17 ለጽልመት። ወበይእቲ ዕለት ተሠጥቁ ኩሉ ቀላያት ወተርኅወ አስራበ ሰማይ። ወኮነ ዝናም ላዕለ ምድር 40 መዓልተ ወ40 ሌሊተ። ወበይእቲ ዕለት ቦኡ ኖኅ ወሴም ወካም ወያፌት ደቂቁ ወብእሲቱ አንስቲያ ደቂቁ ውስተ ታቦት። ወአራዊትኒ በበዘመዶሙ ወኩሉ እንስሳ በበዘመዶሙ ወዘይትሐወስ ወአዕዋፍ በበዘመዶሙ። ወእምነ ኩሉ ዘሥጋ ዘቦ መንፈሰ ሕይወት ቦኡ ውስተ ታቦት ኀበ ኖኅ በከመ አዘዞ እግዚአብሔር ለኖኅ። ወዐጸዋ እግዚአብሔር ለታቦት ወእምአፉሃ። ወኮነ አይኅ ላዕለ ምድር 40 መዓልተ ወ40 ሌሊተ። ወመልአ ማይ ወአልዓላ ለታቦት ወተልዕለት እምድር። ወጸንዐ ማይ ጥቀ ላዕለ ምድር ወበዝኀ። ወጸለለት ይእቲ ታቦት ላዕለ ማይ ወፈድፋደ በዝኀ ጥቀ ማይ ዲበ ምድር። ወከደነ ኩሉ አድባረ ነዋኃተ ዘመትሕተ ሰማይ። 15 እመተ ተለዓለ መልዕልቶሙ ማይ። ወሞተ ኩሉ ዘሥጋ ወዘይትሐወስ ዲበ ምድር ወኩሉ እጓለ እመሕያው ወኩሉ ዘመንፈስ ወኩሉ ዘሀሎ ላዕለ የብስ ሞተ። ወተደምሰሰ ኩሉ ዘይትሐወስ ዲበ ገጻ ለምድር እምእጓለ እመሕያው እስከ እንስሳ ወአዕዋፈ ሰማይ። ወተርፈ ኖኅ ባሕቲቱ ወእለ ቦኡ ምስሌሁ ውስተ ታቦት። ወተለዓለ ማይ መልዕልተ ምድር 150 ዕለተ። ወተዘከሮ እግዚአብሔር ለኖኅ ወለኩሉ አራዊት ወለኩሉ እንስሳ ወለኩሉ ዘሀሎ ምስሌሁ ውስተ ታቦት። ወአምጽአ እግዚአብሔር ነፋሰ ላዕለ ምድር ወነትገ ማይ ወተከሥቱ አንቅዕተ ቀላይ። ወአስራበ ሰማይኒ ተዓጽወ ወቆመ ዝናም እምሰማይ። ወአኀዘ ይልሐቅ ማይ ወይሑር እምነ ይኅልቅ ማይ ወእምነ ምድር። ወእምድኅረ 150 ዕለት ዐጸወ ማይ። ወነበረት ይእቲ ታቦት በሳብዕ ወርኅ አመ 12 ለጽልመት ላዕለ ደብረ አራራት። ወማይሰ የሐጽጽ ወይነትግ እስከ 10 ወርኅ። ወአመ ኮነ 11 አውርኃ አመ ርእሰ ሠርቀ ወርኅ አስተርአዩ አርእስቲሆሙ ለአድባር። ወኮነ እምድኅረ 40 ዕለት አርኀወ ኖኅ መስኮታ ለታቦት እንተ ገብረ ወፈነዎ ለቋዕ ከመ ይርአይ እመ ነትገ ማይ እምገጸ ምድር። ወሖረ ወኢገብአ እስከ አመ ኀልቀ ማይ እምድር። ወፈነዋ ለርግብ እምድኅሬሁ ከመ ትርአይ እመ ነትገ ማይ ወእምገጸ ምድር። ወኢረከበት ኀበ ተዐርፍ እገሪሃ ወገብአት ኀቤሁ ውስተ ታቦት እስመ ማይ ሀሎ ውስተ ኩሉ ገጸ ምድር። ወሰፍሐ እዴሁ ወነሥአ ውስተ ታቦት ኀቤሁ። ወተዐጊሦ ሰቡዐ መዋዕለ ካዕበ ፈነዋ ለርግብ ውስተ ምድር ከመ ትርአይ። ወገብአት ኀቤሁ ርግብ ፍና ሰርክ ወባቲ ውስተ አፉሃ ቆጽለ ዘይት። ወአእመረ ኖኅ ከመ ነትገ ማይ እምድር። ወተዐጊሦ ካዕበ ሰቡዐ መዋዕለ ፈነዋ ለርግብ ወኢደገመት ገቢአ ኀቤሁ። ወአመ ኮነ 601 ዓመተ ሕይወቱ ለኖኅ አመ ርእሰ ሠርቀ ቀዳማይ ወርኅ ኀልቀ ማይ እምድር። ወከሠተ ኖኅ ጠፈራ ለታቦት እንተ ገብረ ወርእየ ከመ ኀልቀ ማይ እምገጸ ምድር። ወበካልእ ወርኅ አመ 12 ለጽልመት የብሰት ምድር። ወይቤሎ እግዚአብሔር ለኖኅ ጻእ እምነ ታቦት አንተ ወብእሲትከ ወደቂቅከ ወአንስቲያ ደቂቅከ ወኩሉ ዘሀሎ ምስሌከ ወኩሉ ዘሥጋ እምአዕዋፍ እስከ እንስሳ ወዘይትሐወስ ዲበ ምድር አውፅእ ምስሌከ። ብዝኁ ወተባዝኁ ወምልእዋ ለምድር። ወወፅአ ኖኅ ወብእሲቱ ወደቂቁ አንስቲያ ደቂቁ ምስሌሁ። ወኩሉ አራዊት ወእንስሳ ወአዕዋፍ ወዘይትሐወስ ዲበ ምድር በበዘመዶሙ ወፅኡ እምታቦት። ወነደቀ ኖኅ ምሥዋዐ ለእግዚአብሔር። ወነሥአ እምእንስሳ ወኩሉ ዘንጹሕ ወአዕረገ ቁርባነ ዲበ ምሥዋዑ። ወአጼነወ እግዚአብሔር መዓዛ ሠናየ። ወይቤ እግዚአብሔር ሐለይኩ ከመ ኢይድግም ረጊሞታ ለምድር በእንተ ምግባሩ ለእጓለ እመሕያው እስመ ሥዩም ውስተ ልቦሙ ለእጓለ እመሕያው እከይ በኩሉ ጊዜ እምንእሶሙ። ወኢይደግም እንከ አማስኖቶ ለኩሉ ዘሥጋ ወዘሕያው በከመ ገበርኩ። ኩሎ መዋዕሊሃ ለምድር ዘርእ ወማዕረር ቁር ወሃፍ ኀጋይ ወክረምት መዓልት ወሌሊት ኢይትኀደግ። ወባረኮሙ እግዚአብሔር ለኖኅ ወለደቂቁ ወይቤሎሙ ብዝኁ ወተባዝኁ ወምልእዋ ለምድር ወኮንንዋ። ወይፍርሁክሙ ወይርዐዱ እምኔክሙ ኩሉ አራዊተ ገዳም ወአዕዋፈ ሰማይ ወእንስሳ ወዘይትሐወስ ዲበ ምድር ወዓሣተ ባሕር። ወሀብኩክሙ ውስተ እዴክሙ ይኩንክሙ ለክሙ። ወኩሉ ዘይትሐወስ ዘሕያው ለክሙ ይኩንክሙ መብልዐ ከመ ሐመልማለ ሣዕር ወሀብኩክሙ ኩሎ። ወባሕቱ ኩሎ ዘሥጋ ዘቦ ደም ኢትብልዑ እስመ ደመ ነፍስክሙ ውእቱ። ወእትኀሠሥ እምእደ ኩሉ አራዊት ወእምኩሉ እደ ሰብእ ወእደ ብእሲ ዘእኁሁ እትኀሠሥ ነፍሰ ኩሉ እጓለ እመሕያው። ዘከዐወ ደመ ሰብእ ህየንተ ደመ ዝንቱ ይትከዐው ደሙ እስመ በአምሳለ እግዚአብሔር ገበርክዎ ለሰብእ። ወአንትሙሰ ብዝኁ ወተባዝኁ ወምልእዋ ለምድር። ምሳሌያተ ሰለሞን በረከተ አምላኩ የሀሉ ምስለ ኩልነ ሕዝበ ክርስቲያን ለዓለመ ዓለም። ጥበብ ሐነጸት ላቲ ቤተ ወአቀመት ሰብዐተ አዕማደ። ዘብሐት ዘዚአሃ ጥብሐ ወቶስሐት ውስተ ሲሃ ዘዚአሃ ወይነ ወአስተዳለወት ዘዚአሃ ማእደ። ወፈነወት ዘዚአሃ አግብርተ እንዘ ትጼውዕ በነዋኅ ስብከት እንዘ ትብል ዘአብድ ውእቱ ይትገሐሥ ኀቤየ። ወለእለሂ ሐጾሙ አእምሮ ትቤ ንዑ ብልዑ ኅብስትየ ወስትዩ ወይንየ ዘቀዳሕኩ ለክሙ። ወኅድግዋ ለእበድ ወኅሡ አእምሮ ከመ ትሕየዉ አርትዑ አእምሮ በጠይቆ። ወዘይሜህሮሙ ለእኩያን ይነሥእ ሎቱ ኀሳረ ወዘይጌሥጾ ለረሲዕ የሐይስ ርእሶ። ኢትዝልፎሙ ለአብዳን ከመ ኢይጽልኡከ፣ ዝልፎ ለጠቢብ ወያፈቅረከ፣ አብድሰ ይጸልአከ። ወሀቦ ለጠቢብ ምክንያተ ወያፈደፍድ ጥበበ። አእምሮ ለጠቢብ ወይዌስክ ተወክፎ። ቀዳሚሃ ለጥበብ ፈሪሃ እግዚአብሔር፣ ምክረ ቅዱሳን አእምሮ ወምህሮ ሕግሰ ለልብ ኄር ውእቱ። በዝ ሥርዓት ብዙኀ መዋዕለ ተሐዩ ወትትዌሰከከ ዓመታተ ሕይወትከ። ትርጓሜ ምሳሌያተ ሰሎሞን። ይቤ መተርጕም፣ ጥበብ ሐነጸት ላቲ ቤተ ይብል በእንተ ጥበብ ለኀበ ወልድ እግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ። ወሕንጻ ቤትኒ ውእቱ ቤተ ክርስቲያን ቅድስት ዘረሰያ መርሶ ለመድኃኒቶሙ ለመሃይምናን ቦቱ። ይቤ ወአቀመት ላቲ ሰብዐተ አዕማደ ይብል በእንተ ሰብዐቱ ሰራዊታት እንተ ውስተ ቤተ ክርስቲያን እሉ እሙንቱ ማዕርጋተ ክህነት። ይቤ ዘብሐት ዝብሐታተ ወአስተዳለወት ማእዳ ይብል በእንተ ውእቱ ሥጋሁ ወደሙ ለክርስቶስ ዘረሰዮ መድኃኒተ ለሕዝብ በውስተ ቤተ ክርስቲያን ህየንተ ጥብሐት ዘለደቂቀ እስራኤል። ይቤ ወፈነወት አግብርቲሃ ከመ ይጸውዑ በልዑል ስብከት ይብል ዘንተ ከመ ለእመቦ እምኔክሙ አብድ ለይምጻእ ኀቤየ። ይብል በእንተ አግብርት ለኀበ ካህናተ እግዚአብሔር ዘረሰዮሙ ውስተ ቤተ ክርስቲያን ወአዘዞሙ ከመ ኢያጽርዑ በኵሉ ጊዜ ትምህርታተ አሕዛብ ከመ ይሑር እምኔሆሙ አብድ በአዝልፎ ትምህርታት። ወይደሉ ለካህናት ካዕበ ከመ ይዋሕዩ ግብራተ መርዔቶሙ። ወለእመ ኮነ ለዝሉፉ ውስተ ኃጣይእ ወእበድ እምውስተ መድኃኒተ ነፍሱ ወይኂጥዎ ከመ ይትወለጥ እምእኩይ ግብራት ወይጹር አርዑቶ ለክርስቶስ ቀሊለ ወመዐርዒረ። ይቤ ወእብለክሙ ንዑ ብልዑ እምኅብስትየ ወስትዩ እምወይንየ ዘቱሱሕ ይብል እምከመ መዐድዎሙ ካህናት ለመርዔቶሙ ወአግኀሥዎሙ እምሰይጣን ሶቤሃ ይሜጥውዎሙ እምሥጋሁ ለእግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ክቡር። ይቤ ወኅድግዋ እምኔክሙ ለእበድ ከመ ትሕየዉ ይብል ዘይትሜጦ እምሥጋሁ ወደሙ ለእግዚእነ ኢይግባእ ኀበ እበድ ዘኃጢአት ዳእሙ ይኩን ለዝሉፉ ኃሣሤ ፈቃዱ ለክርስቶስ። እስመ ኢይመውት እንከሰ ውእቱ በሞተ ኃጢአት በከመ ይቤ እግዚእነ ክርስቶስ እመቦ ዘበልዐ ሥጋየ ውእቱ የሐዩ በእንቲአየ። ወዓዲ ያጠሪ አእምሮታተ መንፈሳውያተ ወይትጋደል ምስለ ዝኩ አእምሮ ለኀሢሠ ትሩፋት። ወበእንተ ዝንቱ ይርሕቅ ውእቱ እምጽልመተ እበድ ወየሐዩ በብርሃነ ጽድቅ። ይቤ ኅሡ ጥበበ ከመ ተሀሉ ይብል እስመ እምከመ ኀሠሠ ብእሲ አእምሮ ወተጋደለ በእንተ አጥርዮቱ እስመ ኢይወድቅ ውእቱ እስከ ለዓለም በከመ ይቤ በወንጌል ቅዱስ በእንተ ዘሐነጸ ቤቶ ዲበ ኰኵሕ። ይቤ ዘይሜህሮሙ ለእኩያን ያኀስር ርእሶ። ወይብል ዘንተኒ ዘይትከሠት ምስጢራተ አምላካዊተ ለእለ ኢኮኑ ምእመናነ እስመ እሙንቱ ይትሄየዩ ኪያሃ። ወበእንተ ውእቱኬ ይብል ወንጌል ቅዱስ ኢተሀቡ ቅድሳተ ለከለባት ወኢትደዩ ባሕርየክሙ ቅድመ አሕርው። ወበተፍጻሜቱ ለዝ ይቤ ሀቦ ለጠቢብ ምክንያተ ከመ ይዌስክ ጥበበ ይብል ለኵሉ ዘከሠትከ ጥበበ ለምእመናን ዘበሕገ ክርስቶስ አእምሮታተ መንፈሳውያተ እስመ እሙንቱ ይዌስኩ ጥበበ ላዕለ ጥበቢሆሙ። ወበእንተ ውእቱ ይቤ ቡርክት አንቲ እምአንስት ተንብሊ ለነ ኢየሱስ ክርስቶስ። ማርያም እንተ ጸጋ ይደልወኪ ፍሥሐ ለለጸት ወንትጋ እግዚአ ማሕየዊ ዘአጸንጂ በሥጋ ጸጋ ተፈሥሒ እግዚአብሔር ምስሌኪ ሰላማዊ። ሰላም ለኪ መንፈስ መንፈሳዊማርያም በሥጋ መንፈስ ቅዱስ ጸለለኪ ዋሕደ ዶላጽ ድንግል በኅሊናኪ ወድንግል ናሁ አግብርትኪ በጋዳ ማሕሌት ይብሉ እለ መነኑ ዓለመ ስብሐት ወክብር ለመንግሥት እስመ አባልኪ ለእግዚአብሔር አባሉ ማርያም በረከትኪ ምስሌነ። እሰግድ ለኪ፣ እሰግድ ለኪ፣ እሰግድ ለኪ ወእዌድሰኪ እግዝእትየ ማርያም በከመ ወደሰኪ ዮሐንስ አፈ ወርቅ በድርሳኑ እንዘ ይብል ተፈሥሒ እግዝእትየ ማርያም ቅድስት ድንግል ዘተሠገወ እምኔኪ እግዚአብሔር ቃል ወፅአ እምከርሥኪ ከመ መርዓዊ ዘይወፅእ እምጽርሑ። ተፈሥሒ እግዝእትየ ማርያም ዘወፅአ እምኔኪ ኖላዊ ዘበአማን ዘኀሠሠ ለበግዕ ግዱፍ ወሶበ ረከቦ ጾሮ ዲበ መትከፍቱ። ተፈሥሒ እግዝእትየ ማርያም ድንግል እንተ ብኪ ተበትከ ማእሰረ ሔዋን መሃይምንተ ገደፋ እግዚአብሔር ውስተ ደይን። ተፈሥሒ እግዝእትየ ማርያም ድንግል ምድር ቅድስት እንተ በጽሐኪ እግዚአብሔር ይጼዐን ዲበ ደመና ብሩህ ቦአ ውስቴታ። ተፈሥሒ ማርያም ድንግል ዘአስተርአየ እምኔኪ እግዚአብሔር ቃል ዘየዐርፍ በቅዱሳኒሁ። ተፈሥሒ እግዝእትየ ማርያም ድንግል ዘሠምረ ብኪ እግዚአብሔር ይትወለድ እምኔኪ ቃል ዘንሰግድ ሎቱ ምስለ አቡሁ ወመንፈስ ቅዱስ። ተፈሥሒ እግዝእትየ ማርያም እሙ አንቲ ለዘ ሐዋርያሁ አነ። ተፈሥሒ እግዝእትየ ማርያም ድንግል ዘወለድኪዮ ለአማኑኤል ዘዐቀበ ማኅተመ ድንግልናኪ እንበለ ሙስና እምተወለቱ። ሰላም ለኪ እግዝእትየ ማርያም ድንግል እንተ ወለድኪ አምላከ እንዘ ኢይትነሠት መሠረተ ማኅፀንኪ። ሰላም ለኪ እግዝእትየ ማርያም ድንግል እንተ ወለድኪ ንጉሠ እንዘ ኢይትረኀው ወእንዘ ኢይትዌለጥ አንቀጸ ማኅተመ ድንግልናኪ ወተሰመይኪ እመ ወአመተ በልደተ መድኃኒነ ቅዱስ። ሰላም ለኪ እግዝእትየ ማርያም ድንግል እስመ ረከብኪ ሞገሰ እግዚአብሔር ምስሌኪ ጸልዪ ወሰአሊ ለነ ምሕረተ ኀበ ፍቁር ወልድኪ ኢየሱስ ክርስቶስ ከመ ይስረይ ለነ ኃጣውኢነ። ተአምሪሃ ለእግዝእትነ ቅድስት ድንግል በክልኤ ማርያም ወላዲተ አምላክ ጸሎታ ወበረከታ የሀሉ ምስለ ኩልነ ሕዝበ ክርስቲያን ለዓለመ ዓለም። ወሀለወት አሐቲ ብእሲት ታፈቅራ ለእግዝእትነ ቅድስት ድንግል በክልኤ ማርያም ወላዲተ አምላክ። ወለደት ይእቲ ብእሲት ወለተ ወሰዳ ኀበ ደሴት ወለተ ወነገርዋ ለይእቲ ብእሲት እንዘ ሀለው በጊዜ ወአውየወት በዐቢይ ቃል እንዘ ትብል አማንኑ ወሰደ ወለትየ ዝእብ። ወኢአምነት ዘነገርዋ ወሖረት ኀበ ቤተ ክርስቲያን ወጸለየት ቅድመ ሥዕላ ለእግዝእትነ ቅድስት ድንግል በክልኤ ማርያም ወላዲተ አምላክ እንዘ ትብል እስከ አግባእኪ ሊተ ወለትየ አነ እነሥኦ ለወልድኪ እማኅፀንኪ። ወእምዝ ነሥአቶ ለሕፃና እምውስተ ሕፅና ለሥዕል ወአብአቶ ውስተ ቤታ እንዘ ተሐቅፎ በሕፅና። ወበሳድስት ዕለት ወነሥአት አፈዋተ ወሰደት ክዳኖቱ ወአልበሰቶ ሐሪረ። በይእቲ ሌሊት ወአብርሀ ቤታ ከመ ብርሃነ መብረቅ ወበይእቲ ዕለት ሰዓት መጽአት ወለት ዘተመሥጠት ዘአብአታ እግዝእትነ ቅድስት ድንግል ወትቤላ ንሥኢ ለወልድየ ወለትየ ሀብኒ ወልድየ ወልድየ ዘነሣእኪዮ እማኅፀንየ። ወትቤላ ይእቲ ብእሲት ለእግዝእትነ ማርያም ንሥኢዮ ለወልድኪ ኦ ንግሥተ ሰማያት ወምድር አነ እነብር እገብር ተዝካርኪ በዕጣን ወማኅቶት። ጸሎታ ወበረከታ የሀሉ ምስለ ኩልነ ክርስቲያን ሰማዒ ወአንባቢ ለዓለመ ዓለም። ሃሌሉያ። በዛቲ ማርያም ወላዲተ አምላክ ማርያም ይሰውርካቤ ምዛገረ ጉርሲ ለነዳይ ብእሲ ወለዘረከቦ ምንዳቤ እስተ ትንሣኤ ያስቤ ሳለች ማርያም ላይ ዛራ ሳለች ማርያም። እንበለ ደዌ ወሕማም እንበለ ጻማ ወድካም በፍሥሐ ወሰላም ዓመ ከመ ዮም ያብጽሐኒ ያብጽሕክሙ እግዚአብሔር። ብውዳሴ ማርያም ብጸሎተ ማርያም ብተአምረ ማርያም ይለመነና። ጎይታና ኢየሱስ ክርስቶስ በረከተ ሕማሙ ይኽፈለና። አቡነ ዘበሰማያት። ኢየሱስ ክርስቶስ ጥዑመ ስም ለዘይጼውዖ፣ ኢየሱስ ክርስቶስ ኅብስተ ሕይወት ለዘይበልዖ፣ ጽዋዐ መድኃኒት ለዘይጸምኦ፣ ይባርከነ ይፈኑ አራዎ ለጸባኢነ ወልታሁ ነሢኦ። ነሢኦ። ኢየሱስ ክርስቶስ ዘአጽልእትዮ ምስሌሁ መስቀለ ሞቱ ቅድሜሁ። ሥጋሁ ያብአነ ቤተ መርዓሁ ውስተ ደብተራሁ አመ ይትጋብኡ ለምሳሕ ሥርግዋ። ለጥብሐ ሥጋከ ንሴሰዮ ወለነቅዐ ደምከ ንረውዮ ኢየሱስ ክርስቶስ በግዕ ዘቀራንዮ ውስተ ሱራፊ ለስእለትነ ደዮ በሕማመ ሞትከ አምላካዊ ለቁስልነ። ሥጋከ ንሴሰዮ ወለነቅዐ ደምከ ንሰርቦ ኢየሱስ ክርስቶስ ምስካቢ ለዘአጽብሐ። ኢተወልደ እማርያም ዘይቤለከ እመቦ አህጉራተ ዓለም ለይዑድ ከመ ከሪዎ። ተአምር ወመንክር ዘገብረ እግዚእነ ወአምላክነ ወመድኃኒነ ኢየሱስ ክርስቶስ ሳህሉ ወምሕረቱ ያድኅኖሙ ለአግብርቲሁ ለዓለመ ዓለም። ወሖረ እግዚእ ኢየሱስ በሳኒታሁ ደብረ ዘይት ወምስሌሁ ያዕቆብ ወዮሐንስ ደቂቀ ዘብዴዎስ አርዳኢሁ። ወሶበ ርእይዎ ያዕቆብ ወዮሐንስ ውስተ ቤተ መቅደስ ይቤልዎ ምንት ይሴኒ ዝንቱ ቤተ መቅደስ? ወይቤሎሙ እግዚእ ኢየሱስ አማን እብለክሙ ኢይትረከብ ውስተ ዝንቱ ቤተ መቅደስ እብን ዲበ እብን እስመ ይመጽኡ አሕዛብ እምስራቀ ፀሐይ ወእምዕራብ ወይነብሩ ዲበ ማእደ አብርሃም ይስሐቅ ወያዕቆብ። ወለደቂቀ መንግሥትሰ ይሰድድዎሙ ወያወፅእዎሙ አፍአ ወይረክቦሙ ዐቢየ ሐዘን ወአሕዛብሰ ይትፌስሑ። አንትሙሰ አርዳእ እስመ ይበጽሐክሙ መዋዕል ኩሉ ዘኢገብረ ላዕሌክሙ እኩየ ወዘኢቀተለክሙ ከመ ዘኢገብረ ምግባረ ሰናይ ወያገብኡክሙ ኀበ ነገሥት ወመኳንንት ወይቀትሉክሙ በእንተ ስምየ ወይጸልኡክሙ ኩሎሙ አሕዛብ። ወለእመ ቆምክሙ ኀበ ነገሥት ወመኳንንት ኢተሐልዩ ዘትነብቡ ወዘትትናገሩ እስመ መንፈስ ቅዱስ ዘኅዱር ውስቴትክሙ ይነብብ በላዕሌክሙ ወይትናገር በልሳንክሙ ወያስተኀፍሮሙ ለአሕዛብ በእንቲአክሙ። ወበውእቱ መዋዕል ያገብእ እኅዋሁ ለሞት ወአብኒ ወልዶ ወውሉድኒ ይትነስኡ ዲበ አዝማዲሆሙ ወይቀትልዎሙ ወዘሰ አዝለፈ ትዕግሥቶ ውእቱ ይድኅን። ተዐገሡ እንከ እስመ ከማሁ ሰደድዎሙ ለነቢያት ቀደምትክሙ። ብፁዓን አንትሙ እለ ሰደዱክሙ አሕዛብ ወአሰሩክሙ ወነበቡ ላዕሌክሙ ንባበ ሕስወ በእንተ ስምየ። አእምሩ ኦ አኀውየ እስመ ቦ ምሳሐ ከብካብ ዘይከውን ለሕዝብየ በውስተ ዛቲ ዓለም 300 ዕለታተ እመዋዕል አበይት እስመ ይከውኑ ሕያዋነ በፍስሐ ወበሐሴት ወበተድላ። አሜሃ ይትሐነጻ አብያተ ክርስቲያናትየ እምስራቀ ምድር እስከ ምዕራብ ወይከውን ጉባኤ በአሐቲ ቤተ ክርስቲያንየ እንተ ሐዋርያት ቅድስት ወንጽሕት ወጽሪት ዘስብሐትየ ምስለ አብ ወመንፈስ ቅዱስ ወጰራቅሊጦስ። ወይከውን መዋዕሊሁ ለጸላኢ በትረ መዓት ዘአጠየቁክሙ ዜናሁ ወጸአቶም ነባብያን 300 ዕለታተ ንዑሳነ ወባሕቱ አሐጽሮን ለእማንቱ መዋዕል በእንተ ኅሩያንየ ወሶበ ኢያሕጸርክዎን እማንቱ መዋዕል እምኢተርፈ አሐዱ ውስተ ምድር እምእመናንየ። ወለእመ ኢኀደጉ ሕዝብየ በውእቱ መዋዕል ገቢረ ኃጢአት ወኢነስሑ አመክዕብ መዋዕሊሁ ለጸላኢ። ሳህሉ ወምሕረቱ ያድኅኖሙ ለአግብርቲሁ። አመ ትመጽእ ለኮንኖ ምስለ ደመ ገቦ ወአእጋር አማኅፀንኩ ነፍስየ ውስተ እዴከ ክቡር ኢየሱስ ክርስቶስ እግዚአ ሰማያት ወምድር ይትዋቀሱ በእንቲአየ ተኰርዖትከ በበትር ወተሰይጦትከ ከመ ገብር በኅዳጥ ብሩር። ሃሌ ሉያ። ምስለ ምሕረትከ ኢየሱስ አድኅነነ እምተሀጉሎ ሥጋ ወነፍስ። ስብሐት ለከ አምላኪየ በኍልቈ ሰብእ ወመላእክት፣ ስብሐት ለከ አምላኪየ በኍልቈ ዘከዋክብት፣ ስብሐት ለከ አምላኪየ በኍልቈ ኩሎን ዓለማት፣ ስብሐት ለከ ንጉሥየ በኍልቈ ዕለታት ወአዝማናት፣ ስብሐት ይደሉ ለመስቀልከ ሕይወት፣ እስመ በመስቀልከ ድኅነ ኩሉ ፍጥረት። እንበለ ደዌ ወሕማም እንበለ ጻማ ወድካም በፍስሐ ወሰላም አመ ከመ ዮም ያብጽሐኒ ያብጽሕክሙ እግዚአብሔር። በሕማማቲሁ ይቤዘወና ረድኤቱ ይሓልወና። አቡነ ዘበሰማያት። ወእግዚአብሔር ተወከልኩ እንተፈላ አንቃዕዶኩ ነፍስየ አምላኪየ ወኪያከ ተወከልኩ ወኢይትኀፈር ለዓለም ወይስሐቁኒ ጸላእት። አንቃዕዶኩ ነፍስየ አምላኪየ ወኪያከ ተወከልኩ ወኢይትኀፈር ለዓለም ወይስሐቁኒ ጸላእትየ። አንቃዕዶኩ ነፍስየ አምላኪየ ወኪያከ ተወከልኩ ወኢይትኀፈር ለዓለም ወይስሐቁኒ ጸላእትየ።አንቃዕዶኩ ነፍስየ አምላኪየ ወኪያከ ተወከልኩ ወኢይትኀፈር ለዓለም ወይስሐቁኒ ጸላእትየ። አንቃዕዶኩ ነፍስየ አምላኪየ ወኪያከ ተወከልኩ ወኢይትኀፈር ለዓለም ወኢይስሐቁኒ ጸላእትየ። ቁሙ ወአጽምዑ ከመ ንኩን ድልዋነ ለሰሚዐ ወንጌል ቅዱስ። ኦ እግዚእነ ወአምላክነ መሐረነ ወተሣሃለነ ወረስየነ ድልዋነ ለሰሚዐ ወንጌል። ወንጌል ቅዱስ ዘዜነወ ማቴዎስ ቃለ ወልደ እግዚአብሔር። ክርስቶስ እግዚእየ ወአምላኪየ ኩሎ ጊዜ። ወእንዘ ይነብር እግዚእ ኢየሱስ ደብረ ዘይት ቀርቡ ኀቤሁ አርዳኢሁ ወይቤልዎ እንተ ባሕቲቶሙ ንግረነ ማእዜ ይከውን ዝንቱ ምጽአት ተአምሪሁ ለምጽአትከ ወለኅልቀተ ዓለም። ወአውሥአ እግዚእ ኢየሱስ ወይቤሎሙ ዑቁ ኢያስሕቱክሙ እስመ ብዙኃን ይመጽኡ በስምየ እንዘ ይብሉ አነ ውእቱ ክርስቶስ ወያስሕትዎሙ ለብዙኃን። ወእመ ሰማዕክሙ ቀትለ ወድምፀ ጸባኢት ዑቁ ወኢትደንግጹ ግብር ዘይከውን ዝንቱ ኩሉ ባሕቱ አኮ በጊዜሃ ዘየኀልቅ። ወይትነሥኡ ሕዝብ ዲበ አሕዛብ ወነገሥት ላዕለ ነገሥት ወይመጽእ ረኃብ ወብድብድ ወኅልቀት ወእምከብካብ እምብሔር። ወዝንቱ ኩሉ ቀዳሚሁ ለሕማም። አሜሃ ያበጽሑክሙ ወይሜጥዉክሙ ለምንዳቤ ወይቀሥፉክሙ ወይቀትሉክሙ ወትከውኑ ጽሉአነ በኀበ ኩሉ ሰብእ በእንተ ስምየ። ወአሜሃ ያዕጽው ወአበጽሕ በበይናቲሆሙ ወይትቃተሉ። ወይትነሥኡ ብዙኃን ሐሳውያነ ነቢያት ወብዙኃነ ያስሕትዎሙ። ወእምብዝኃ ዐመፃ ወእከይ ትትከወስ ፍቅር ወእምብዙኃን ብዙኃን የኀድጉ ሃይማኖቶሙ ወፍቅሮሙ። ወዘሰ አዝለፈ ትዕግሥቶ ውእቱ ይድኅን። ወይሰበክ ዝወንጌለ መንግሥት ውስተ ኩሉ ዓለም ወይከውን ስምዐ ላዕለ ኩሉ አሕዛብ ወይእተ አሚረ ይበጽሕ ኅልቀተ ዓለም። ከመ ርኢክሙ ትእምርተ ለኩሉ ርኩስ ዘተገብረ ዘተውህበ በዳንኤል ነቢይ ዘይቀውም ውስተ መካን ቅዱስ ዘይትነበብ ዲበ ሕዝብ አሜሃ እለ ውስተ ይሁዳ ይጐይዩ ውስተ አድባር። ወዘሂ ሀሎ ውስተ ናሕስ ኢይረድ ይንሣእ ውስተ ቤት። ወዘሂ ውስተ ገራህት ሀሎ ኢይትመየጥ ድኅሬሁ ይንሣእ ልብሶ። አሌ ሎን ለፅኑሳት ወለእለ የሐፅና በውእቱ መዋዕል። ወጸልዩ ባሕቱ ከመ ኢይኩን ጉያክሙ በክረምት ወበሰንበት። አሜሃ ይከውን ዕለተ ወይእተ አሚረ ዐቢይ ሕማም ወምንዳቤ ዘኢኮነ ከማሁ እምአመ ተፈጥረ ዓለም እስከ አመ ዮም ወኢይከውንሂ። ወሶበ አኮ ዘኀጸራ እማንቱ መዋዕል ኢይድኅን መኑሂ ኩሉ ዘሥጋ ወባሕቱ በእንተ ኅሩያን ኅጹራን እማንቱ መዋዕል። አሜሃ እመቦ ዘይቤለክሙ ነዋ ዝየ ሀሎ ክርስቶስ ወነዋ ከሃክ ኢትእመኑ። እስመ ይመጽኡ ሐሳውያነ መሲሕ ወሐሳውያነ ነቢያት ወይገብሩ ተአምራተ ወመንክራተ ዐበይተ ለአስሕቶ ሶበሰ ይትከሀሎሙ ለኅሩያንሂ እምአስሐትዎሙ ለእማኒሃ። ናሁ አቅደምኩ ነጊሮተክሙ። እመቦ ዘይቤለክሙ ነዋ ገዳመ ሀሎ ኢትፃኡ ነዋ ውስተ አብያት ኢትእመኑ። እስመ ከመ መብረቅ ይወፅእ እምጽባሕ ወያስተርኢ እስከ ዐረብ ከማሁ ምጽአቱ ለወልደ እጓለ እመሕያው። ኀበ ሀሎ ገደላ ህየ ይትጋብኡ አንስርት። ወእምድኅረዝ ሕማምሂ ለእማንቱ መዋዕል ፀሐይኒ ይጸልም ወወርኅኒ ኢይሁብ ብርሃኖ ወከዋክብትኒ ይወድቁ እምሰማይ ወያንቀለቅል ኃይለ ሰማያት። ወይእተ አሚረ ያስተርኢ ተአምሪሁ ለወልደ እጓለ እመሕያው አሜሃ በሰማይ። አሜሃ ይበክዩ ኩሎሙ አሕዛበ ምድር ሶበ ይሬእይዎ ለወልደ እጓለ እመሕያው እንዘ ይመጽእ በደመና ሰማይ ምስለ ኃይል ወስብሐት ብዙኅ። ወይፌንዎሙ ለመላእክቲሁ ምስለ ቃለ ቀርን ወስብሐት ዐቢይ ወያስተጋብኦሙ ለኅሩያኒሁ እምአርባዕቱ ማዕዝን እምአጽናፈ ሰማይ እስከ አጽናፊሃ። ወእምበለስ አእምሩ አምሳሊሁ። እምከመ ለምለመ አዕጹቂሃ ወሠረጸ ቆጽላ ተአምሩ ከመ ቀርበ ማእረሩ። ከማሁኬ አንትሙሂ እምከመ ርኢክምዎ ዘንተ ኩሎ አእምሩ ከመ ቀርበ በጽሐ ኀበ ኆኅት። አማን አማን እብለክሙ ኢተኀልፍ ዛቲ ትውልድ እስከ ዝኩሉ ይትገበር። ሰማይ ወምድር የኀልፍ ወቃልየሰ ኢየኀልፍ። ይቤ እግዚእ ለአርዳኢሁ። ጸልዩ በእንተ አበዊነ ድዉያን በኩሉ ደዌ ወእለ ውስተ ዛቲ መካን ወለኩሉ መካናት ከመ ይስረይ ያሰኒ እግዚአብሔር ለምስለውን በጥዒና ወሕይወት ወይስረይ ለነ ኃጣውኢነ። ጸልዩ በእንተ አበዊነ ወአኀዊነ እለ ነገዱ እመሂ በበድው ወእመሂ በባሕር ወእመሂ በአፍላግ ወእመሂ በቀላያት ወእመሂ በገጽ ወእመሂ በኵሉ ፍናዊያቱ ከመ ይምሐሮሙ እግዚእ ወያግብኦሙ ኀበ ማኅደሪሆሙ በፍሥሓ ወበሰላም ወይስረይ ለነ ኃጣውኢነ። ጸልዩ በእንተ ፍሬ ገራውህ ወአዕዋም ወአውያን ወኵሉ ዕፅ እንተ ትፈሪ ፍሬ ውስተ ዓለም ከመ ይባርኮሙ እግዚእ ወያብዝኅ ወያፈጽሞሙ በሰላም ዘእንበለ ሙስና ወይስረይ ለነ ኃጣውኢነ። ጸልዩ ከመ ክርስቶስ አምላክነ ይጸግወነ ምሕረተ ወሣህለ በቅድመ ኵሎሙ ምኩናን መኳንንት ወያራኅርኅ ልቦሙ ላዕሌነ በኂሩት በኵሉ ጊዜ ወይስረይ ለነ ኃጣውኢነ። ጸልዩ በእንተ ሀገሪትነ ኢትዮጵያ ወመጋቢሃ ወለአጽራቲሃ ወሊቃናቲሃ ወያራኅርኅ ከመ እግዚእ ይዕቀብ ሰላመ በእንተ አብያተ ክርስቲያናት በኵሉ ዓለማት ወይሤኒ ወይስረይ ለነ ኃጣውኢነ። ጸልዩ በእንተ አበዊነ ወአኀዊነ እለ ኖሙ ወአዕረፉ በርትዕት ሃይማኖተ ክርስቶስ ከመ ቀዳሚ አበዊነ ቅዱሳን ሊቃነ ጳጳሳት አበዊነ ቀሳውስት ወአበዊነ ኤጲስቆጶሳት ወአበዊነ ቆሞሳት ወአበዊነ ቀሳውስት ወአኀዊነ ዲያቆናት ወአበዊነ መነኮሳት ወአኀዊነ ሕዝባውያን ወኵሎሙ እለ አዕረፉ በክርስቶስ ከመ ያዕርፍ ነፍሳቲሆሙ ወይምሐሮሙ እግዚእነ ወይስረይ ለነ ኃጣውኢነ። ጸልዩ በእንተ ርእሰ ክርስቲያን ሕዝብነ ይባርክ እግዚእ ላዕሌሆሙ ወያጽንዖሙ ዲበ ሃይማኖት ርትዕት እስከ እስትንፋስ ደኃሪት ወይስረይ ለነ ኃጣውኢነ። ጸልዩ በእንተ ክርስቲያን ቅድስት ጉባኤ እንተ ሐዋርያት መድኀኒተ ሕዝብ ወዕቅበተ ኵሉ መካን ወይስረይ ለነ ኃጣውኢነ። ጸልዩ በእንተ ሕይወቱ ወንብረቱ ለብፁዕ ወለቅዱስ አባ ማትያስ ፓትርያርክ ሊቃነ ጳጳሳት ዘኢትዮጵያ ወአበዊነ ሊቃነ ጳጳሳት ወኤጲስቆጶሳት ወአቡነ ክቡር ሊቀ ጳጳሳት አባ መቃርዮስ ከመ ይዕቀብ ሕይወቶ ወያጽንዖሙ ዲበ መናብርቲሆሙ ዓመታተ ብዙኀ ወአዝማነ ነዊኀ በሰላም ወይስረይ ለነ ኃጣውኢነ። ጸልዩ በእንተ ዝንቱ ማኅበርነ ወኵሉ ማኅበረ ሕዝበ ክርስቲያን ርቱዓነ ሃይማኖት ከመ ይዕቀቦሙ እግዚእ ወያፈጽሞሙ በሰላም ወይስረይ ለነ ኃጣውኢነ። ጸልዩ በእንተ እለ አብኡ መባአ ለቤተ ክርስቲያን ቅድስት እምነ ሰብእ ወእንስሳ ከመ ይባርኮሙ እግዚእ ወያጽንዖሙ ወይርድኦሙ ወይስረይ ለነ ኃጣውኢነ። ጸልዩ በእንተ ኵሉ ነፍስ እለ እምደወየ ወዘከረ ቤተ ክርስቲያን ኵሉ መካን ርቱዓነ ሃይማኖት ከመ ይባርኮሙ እግዚእ ወይዕስዮሙ ወይግበር ላዕሌሆሙ ምሕረተ ወይስረይ ለነ ኃጣውኢነ። ጸልዩ በእንተ እለ ሐለዩ በእንተ ቍርባን ወዕጣን ወዘይት ወመጻሕፍተ ንባባት ወኵሉ ንዋየ ቤተ መቅደስ ከመ ይዕስዮሙ እግዚእ ወይዕስዮሙ በኢየሩሳሌም ሰማያዊት ወይስረይ ለነ ኃጣውኢነ። ጸልዩ በእንተ ማኅሌት ወሊቃውንተ ቤተ ክርስቲያን እለ አዘዙነ ከመ ንዘከሮሙ ለለ አሐዱ አሐዱ በበአስማቲሆሙ ይባርክ እግዚእ ላዕሌሆሙ ወየሀቦሙ ፍቅረ በሰላም በቅድመ ምኩናን መኳንንት ወዐበይት ወሥልጣናት ወይስረይ ለነ ኃጣውኢነ። ጸልዩ በእንተ ድኩማን ወምስኪናን ወመዓስባን ወእጓለ ማውታ ወዕፁባን ወዘራእያን ወሐራሳውያን እለ ይሠይጡ ወይሣየጡ ወኵላ ነፍስ ዕፅብት ወኵላ መካን ከመ ይምሐሮሙ እግዚእ ወይሣሀሎሙ ወይስረይ ለነ ኃጣውኢነ። ጸልዩ በእንተ እለ ይትመነደቡ ቤተ ሞቅሕ ወእለ ሀለዉ ውስተ ፄዋዌ ወእለ ተሰዱ ወእለ ተአስሩ በማእሰረ እኩያን ሰይጣናት ከመ ይፍትሖሙ እግዚእ ወያድኅኖሙ ወይምሐሮሙ ወኪያነ ወይስረይ ለነ ኃጣውኢነ። ጸልዩ በእንተ ኵላ ነፍስ እለ ተጋብኡ ውስተ ዝንቱ መካን ቅዱስ ከመ ይኅሥሡ ምሕረተ ክርስቶስ ለነፍሶ ይርከቦ ምሕረተ እግዚእ አምላክነ ዘበአማን ፍጡነ ወይስረይ ለነ ኃጣውኢነ። ጸልዩ በእንተ ርደተ ዝናማት ወዕርገተ ማያት ወባሕር ወአፍላግ ዝንቱ ዓመት ከመ ክርስቶስ አምላክነ ዘበአማን ይባርኮሙ ወያዕርጎሙ እስከ መስፈርቶሙ ወያስተፍሥሕ ገጻ ለምድር ወያጽንዕ ለኵላ ዘሥጋ ወይጸጉ መድኀኒተ ለእንስሳ ወይስረይ ለነ ኃጣውኢነ። ጸልዩ በእንተ እለ ይቤሉነ አዘዙነ ከመ ንዘከሮሙ በጸሎትነ ከመ እግዚአብሔር ይባርኮሙ በሠናይ ወይምሐሮሙ ለኵሉ ጊዜ ወይስረይ ለነ ኃጣውኢነ። ጸልዩ በእንተ ዛቲ ሰሙን ከመ እግዚእ ይፈጽማ በሰላም ወያሰስል እምኔነ ተቃርኖቶ ለጸራዊ ወያድኅን ነፍሳቲነ ወይምሐረነ ወይሣሀለነ ወይስረይ ለነ ኃጣውኢነ። ጸልዩ ከመ እግዚእ አምላክነ ይምሐረነ ወይሣሀለነ ወይትወከፍ ስእለተነ ወያፈጽመነ ዛተ ሰሙነ በዳኅና ወበሰላም ወያርእየነ ብርሃነ ትንሣኤሁ በፍሥሓ ወሐሤት ወይስረይ ለነ ኃጣውኢነ። ተሣሃለነ ክርስቶስ አምላክነ ዘመጽአ ወሐመ በእንቲአነ ቤዘወነ። እስመ ውእቱ ገብረ መድኃኒተ በሣህሉ ወምሕረቱ። ኪርያላይሶን፣ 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 ኪርያ። ኪርያላይሶን፣ ኪርያላይሶን፣ እብኖዲ ናይን ኪርያላይሶን። ኪርያላይሶን፣ ኪርያላይሶን፣ ታኦስ ናይን ኪርያላይሶን። ኪርያላይሶን፣ ኪርያላይሶን፣ ማስያስ ናይን ኪርያላይሶን። ኪርያላይሶን፣ ኪርያላይሶን፣ ኢየሱስ ናይን ኪርያላይሶን። ኪርያላይሶን፣ ኪርያላይሶን፣ ክርስቶስ ናይን ኪርያላይሶን። ኪርያላይሶን። ጸማእኩ በጊዜ ትቤ ስብሐት ለከ። ስታየ ጽሙኣን ይኩን ወዘያረስዕ ትካዘ ማይኒ ዘምስለ ደም ውሕዘ ገቦከ ጊዜ ተረግዘ ስብሐት ለከ። ኖላዊነ ኄር ወዐቃቢነ ጽኑዕ እንተ ተሰቀልከ መልዕልተ ምሥዋዕ ኢየሱስ ቤዛ አባግዕ ስብሐት ለከ። ተወከፍ ሊተ እግዚኦ ከመ ቁርባን ጥሉል በበሱባዔ እስከ እከፍል ዘአቅረብኩ ለከ ኍልቈ ኢዮቤል ስብሐታተ በዛንሰክ። ስብሐት ለክሙ ሥሉስ ቅዱስ ነገሥተ ሰብዐቱ አብያት እለ በላዕክሙ ውሳጤ ኀይመት አሐደ ኅብስተ ድኅረ በላዕክሙ ላህመ እንበይነ ፍቅረ ሰብእ ፍጹም ዘበኃይልክሙ አይ ወላህም ሥላሴ ክቡራነ ስም ስብሐት ለክሙ። ከመ ባሕር ስፉሕ ወከመ እሳት ጽዱል እለ አርአይክሙ ትሥልስተ አካል ሥላሴ ነገሥተ ኃይል ስብሐት ለክሙ። ዘኢትቀሥፉ ወትረ ወኢትትመዐዑ ዘልፈ እንዘ ሰብእ ይገብር ኃጣውአ አእላፈ ሥላሴ ከመ ተጽሕፈ ስብሐት ለክሙ። ድኅረ ልቡናሁ ፄወወ ፍቅረ አሐቲ ብእሲት ለዘወፅአ ረድእ እምሃይማኖት ዘመሐርክምዎ በ20 ዕለት መሐሩኒ ሥላሴ ኄራን። ስብሐት ለእግዚአብሔር ኪያነ ዘፈጠረ ከመ ናምልኮ። ስብሐት ለማርያም እመ አምላክ እግዝእትነ ወመድኃኒትነ። ስብሐት ለመስቀለ ክርስቶስ ዕፀ መድኃኒት ኃይልነ ወጸወንነ።